Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Zara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Akka la tettwalim, xedmeɣ-d lpuli, yeɛni mariniɣ-t bien. Xedmeɣ-as-id, stebɛeɣ-as-id s lxeḍra yerkulli. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim la vidéo-yagi amek i tt-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen s tussda. Et voilà, ihi dagini deg wacu ara zwireɣ. Dagini sɛiɣ ticcert. Ad sxedmeɣ ticcert. Sɛiɣ taɣenǧawt n la moutarde. Sɛiɣ taɣenǧawt n ṭumaṭic. Dagini sɛiɣ, isem-is, tabwaṭ akkagini n lyaɛut tagini. Dagini sɛiɣ taɣenǧawt ciṭiṭuḥ kan le gingembre iẓdan. Dagi tura ayen yeɛnan les épices, kul yiwen ad ixdem ayen yebɣa. Voilà, c'est juste kan parce que lukan d aksum ur yettḥwiǧi ara les épices. Mais lpuli akken teẓram d azafar, iḥemmel ad s-twenɛeḍ. Dagi xedmeɣ-as ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lkuri, ciṭuḥ n lkurkuma, iselhu-yiten rkulli. Voilà, dagini ad s-rnuɣ lemleḥ, lemleḥ yeɛni xedmet-as mebla cceḥḥa. Ah, lpuli, ur neskiddib ara, iḥemmel ciṭuḥ n zzux. Voilà, dagi ad s-nexdem yeɛni snat tɣenǧawin ilhan n zzit. Voilà. Hata, hata, ad t-mélangiɣ yerkulli. Hata, mélangiɣ akk. Mélangiɣ s ifettasen-nneɣ. Xala yi-d-iqqaren, "Ah, ifettasen-im, di leɛnaya-twen." S wacu tregwi? Yak d nekkni ara t-yeččen. Mi ara yili d nekkni ara t-yeččen, obligé, mi ara tesbeḍ lḥaǧa, s ifettusen kan ara nregwi. Nekk lḥaṣun Ṛebbi ur tuciɣ ara s ifettusen-iw, mačči d lmakla. Et voilà, dagi ad d-ddmeɣ tura tayaḍ ciṭ niḍ yaḍiḍ. Xas akka yeɣlay, obligé, ad t-id-nawi de temps en temps, obligé. Axxam n warrac Ṛebbi ḥerz-iten, obligé. Voilà, skecmeɣ akk akka bien. Ad sen-skecmeɣ akk akka gar daxel. Voilà, yeɛni, ha. Amtas akk akka, bac ad yekcem arkulli. Et voilà, atan xedmeɣ-t yerkulli. Ad t-ɣummeɣ akka. Ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ, ad t-ǧǧeɣ, mi hwa-yawen xedmet-t deg yiḍ ar ṣṣbeḥ, neɣ nekk ad t-xedmeɣ deg ṣṣbeḥ, tameddit ad t-sseffɣeɣ, ncallah. Ihi, ad t-ǧǧeɣ akkagini. Tura ad nkemmel lxeḍra-nni ad t-ǧǧeɣ, voilà. Et voilà, dagini walit acu ṭṭfeɣ, ṭṭfeɣ lebṣel, gezmet-tt akken i wen-yehwa. Rniɣ ṭumaṭic, xedmeɣ-tt akkagini. Rniɣ iferrawen n rrund. Rniɣ le thym-agini, tagini yeɛni ttekkseɣ-tt-id deg jardin-inu. Dagini ad d-uɣaleɣ alamma d lpuli. Bon, ttuɣ zgelli. Yerna mi tura i t-gezmeɣ, ad t-gezmem akka si deffir. Ur ken-ɛniɣ di teɛrurt-nni. Di teɛrurt-nni ur ken-ɛniɣ s ugezzam. Akka, tura twalim amek ara t-id-sserseɣ akkagini. Hata, voilà. Ad t-id-ṭṭfeɣ akka, ad t-id-sserseɣ akka, ha. Voilà. Twalim amek, ata. Akka, akka. Voilà. Et voilà, akkagini tura ad t-rreɣ ɣer lfur nekkini. Ur sxedmeɣ ni le papier cuisson, ur sxedmeɣ. Deg-s ad yetteww, deg-s ad yettgriyi sufella, ssaɣleɣ kan win ukessar. Voilà, le temps deg ara rreɣ wagini, ad xedmeɣ lxeḍra-inu, lxeḍra ayen i wen-ihwa xedmet-tt-id. Tura twalim nekkini s wacu ara t-id-xedmeɣ. Walit-iyi-d dagini acu d-accompagniɣ, isem-is, lpuli-ihenna, ṭṭfeɣ ciṭ n la margarine, ciṭiṭuḥ n zzit, xemmeɣ-as zzit parce que la margarine weḥd-s ad terɣ, rniɣ-as ciṭ n ticcert, c'est juste kan akka. Et voilà, dagini ṭṭfeɣ llubyan, rriɣ-tt tfuṛ-d, d afuṛ i d-fuṛeɣ, ur tewwi ara bien, ur tewwi ara bien deg ufuṛu-nni. Dagini tura ad s-xedmeɣ kan akkagini, ad tt-id-suṭiɣ. Yeɛni tili ad s-xedmeɣ lmeɛdnus, ur sɛiɣ ara lmeɛdnus. Tili tlehhu mi ara s-txedmeḍ lmeɛdnus. Tlehhu mliḥ, atan dagi ttuɣ taqerruyt-nni n usekkis ɣer ur tt-walaɣ ara. Voilà. Yeɛni mi ara tt-id-suṭiyemt, mačči s tɣenǧawt-nni kan ara tt-tregwemt akkagini. Axir akkagini, voilà, ad s-nxeddem kan akkagini, alamma tsuṭi bien. Dagini acu ara d-rnuɣ? Rniɣ-d chou-fleur, rriɣ-t ifuṛ-d, c'est juste xemmeɣ-as ticcert, rniɣ-as lemleḥ, rriɣ-t ifuṛ-d. Dagini ṭṭfeɣ tamellalt, ciṭiṭuḥ n lemleḥ kan, ciṭ ifelfel aberkan. Ad t-rwiɣ akk akkagini, bac akken dagi ad yifti, ad s-rnuɣ ciṭuḥ uyefki, ah, d'accord? Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ uyefki, bac akken ad yi-d-yefti. Ciṭiṭuḥ kan, bac akken ad xemmeɣ. Voilà. Et voilà, dagi ad t-sɛeddiɣ. Akken teẓram merkulli ad t-sɛeddiɣ deg wagini. Ad t-sɛeddiɣ deg wagi. Ad t-ttarraɣ di lfarina. Voilà. Ttarraɣ di lfarina, ad t-rreɣ ad d-yeqlu. Et voilà. Et voilà, walit amek i d-yewwa lpuli-nni. C'est juste kan ur wen-d-sfehmeɣ ara zgelli acu ara txedmem. Voilà, chaque fois mi ara wen-yettewwa akkenni, zzit-nni d-yettufraren akkagi sufella, smirit-as-tt akkagini. Voilà. Chaque fois mi ara yebda ad yettewwa, xedmet akkagi bac akkenni ur yettkaway ara. Hata. Yeɛni dagi walit iɛedda mmi, ɣer as-qqareɣ arǧem ad filmiɣ. Amek i d-tenniḍ a Yasin? Iba d-yenṭeq isetḥa. Ah, ali qqaren-as tɛedda-d la mouette tečča-t. Et voilà, hata ihi, twalam amek i d-yewwa. Ma nniɣ-awen-d d tawḥid, d tawḥid. Et voilà, atan ihi ayen s wacu i t-id-accompagniɣ. Voilà, qliɣ-d les frites, xedmeɣ-d llubyan, xedmeɣ-d chou-fleur, ad wen-d-xedmeɣ aḍebsi, ad twalim. Walit-d dagini, la sauce-nni zwareɣ akken i lpuli-nni, ad tt-id-ddmeɣ, ad d-ddmeɣ ciṭuḥ deg-s, ad tt-zdeɣ s le bras mixeur, ad twalim amek ad d-teffeɣ. Voilà, walit amek i d-teffeɣ. Waw, ad teẓrem tiẓeṭ-is. Ah, akka. Et voilà, walit amek i t-id-xedmeɣ à la fin. Voilà. Ah, ma nniɣ-awen-d d tawḥid, d tawḥid. Ihi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.